السلام علیکم ویورز، کی حال چال اے؟ ٹھیک ٹھاک او؟ امید کرداں سب خیریت نال ہوں گے۔ تے ویورز، چھوٹا بیٹا میرا اپنا سجاول جیہڑا، اوہ اج کجھ ویہریا کھلوتا ہیگا تے لیٹ جی فرمائش کر رہیا جا کے بھئی میں ویکھنے نیں خرگوش۔ من جاندا ہیگا۔ تے اوہنوں چلدے آں، وکھاؤنے آں جا کے خرگوش جی، تے نال تہانوں وی وزٹ کرواؤنے ہیگے۔ اوہ خرگوش پکڑ رہیا ہیگا۔ تے باقی ساڈے پنجابی وٹو دے چینل تے جنے وی آن والے ویور نیں، اوہ ساڈے چینل نوں سبسکرائب کر دین تے ساڈی ویڈیو نوں لائک کر دین۔ چلدے آں تہانوں سجاول بیٹے دیاں گپ شپ سناؤن، نالے نوں وکھاؤنے کیویں ویکھدا ہیگا۔ ریبٹ کہندا جی، ریبٹ ویکھنے ہیگے۔ سجاول دوستو اج ساڈے نال ویہریا کھلوتا بیٹا میرا۔ چل گھر نوں چلیے۔ نہیں۔ آ نہیں، آ ویکھو ویہریا کھلوتا اے، گھر نہیں جا رہیا ہیگا جی۔ چل پت گھر نوں۔ آ چل گھر نوں چلیے۔ میں نہیں بولنا تیرے نال۔ چل۔ آ چل گھر نوں چلیے۔ نہ، نہ، اوہنوں لے کے جا پہلے اڈے تے، اوتھے۔ نہیں۔ آئس کریم لے۔ توں کدھر جانا ہیگا، مینوں دس؟ گھر کیوں نہیں جانا؟ آئس کریم لے۔ کیوں پت شیر، گھر کیوں نہیں جانا؟ پہلے اوتھوں کوئی آئس کریم کلفیاں لے۔ چل آ چلیے گھر نوں۔ آ ایدھر ویکھ لو، ویہریا کھلوتا۔ میں چل جاواں گھر نوں؟ ہیں؟ چل آ چلیے گھر نوں۔ او گاڑی سٹارٹ، ٹریکٹر سٹارٹ ہو گیا۔ آ جا چلیے۔ آ سجاول دوستو اج ویہریا کھلوتا، گھر نہیں جا رہیا ہیگا، کہندا میں نہیں بولنا تیرے نال۔ چل، دبکا ماراں فیر؟ ہیں؟ چل گھر نوں۔ بھئی صاحبا، اوہنوں اڈے تے لے کے جا، آئس کریم کلفی لے کے۔ اج بول وی نہیں رہیا ہیگا بالکل، ضد کیتی کھلوتا بھئی میں۔ مٹھو بیٹا، ایہنوں پچھ کی گل اے؟ ایہنوں پچھ، ہیں؟ کی آہندا، ڈیرے جانا؟ ڈیرے جانا اے؟ ایہنوں کہہ چل آ چلیے گھر اک واری، فیر جدوں فارغ ہوواں گے لے جاواں گے۔ آ جا گھر چلیے۔ مٹھو، منا لا بھائی نوں، بھائی نوں پارا کر نا۔ بھائی نوں پارا کر، بھائی نوں پارا، ایتھوں اگوں اگلے پاسوں پارا کر بھائی نوں۔ ایہنوں کہہ بھائی، بھائی آ جا چلیے۔ آ جا چلیے۔ ہاں، بڑا سیانا، آ جا چلیے، آ جا، آ جا نا پت۔ نہیں یار پت، سیانا بندا ہوندا ہیگا۔ آ نا، آؤ ویکھیں، توں اوتھے ماؤں پھردی، ماؤں ویکھنی، ایڈی سیانی ماؤں اے۔ آ جا چلیے، آ جا یار۔ بیٹا، آ موٹر سائیکل ڈگن لگا تھلے، آ جا۔ پاپا نوں ماؤں دکھا دیو۔ ہیں؟ ماؤں۔ لو جی، سجاول نوں اسیں منا لیا ہیگا۔ پہلے اوتھے ویکھیا سی۔ آ گیا ساڈے نال نال۔ پاپا۔ آ جا بیٹا سجاول۔ پاپا، ایہنوں ماؤں وکھا دیو۔ ہیں؟ ماؤں۔ ماؤں وکھا دیاں؟ مینوں ماؤں وکھا دیو۔ چل تینوں میں وکھا دیندا، ماؤں وکھا دیاں۔ اوہ ایتھے ماؤں کتھے ہیگی؟ اوتھے آئی سی۔ کتھے؟ اوتھے۔ اوتھے ماؤں آئی اے؟ ہاں۔ آہ دیکھ لو جی بچیاں دا کم جی۔ لے وکھا دیو۔ ہیں؟ ریبٹ۔ کی؟ لے وکھا دیو۔ کی وکھا دے؟ ریبٹ۔ ہیں؟ ریبٹ۔ لے وکھا دیو۔ ریبٹ۔ ریبٹ؟ اچھا، لو جی دوست، ریبٹ کہہ رہیا ہیگا، مینوں سمجھ نہیں لگ رہی بھئی پت انگلش بول رہیا ہیگا۔ اجے تک سکول جان لگیا، پہلاں انگلش بولن لگ پیا۔ ماشاءاللہ جی، بڑا سیانا پت ہیگا۔ ریبٹ وکھا دیاں گا پت، تسیں اس طرح کرو، گھر نوں چلے جاؤ۔ نہیں، میں ریبٹ کتھے نیں؟ اودھر نیں۔ مٹھو نہ بیٹا، مونہہ چ نہ پا، آ جا۔ اودھر نیں۔ چلو، اک منٹ، ایتھے تنے اکٹھے ہو کے آ جاؤ۔ تنے اکٹھے ہو کے بھائی دی انگل پکڑ، مٹھو، بھائی دی انگل پکڑ۔ مٹھو، رام رام نال۔ اکٹھے جا رہے آں جی اسیں۔ مٹھو۔ چھٹی آئی نہیں۔ رام رام نال۔ آ جاؤ، آ جاؤ بیٹا۔ آ جگنو، دس بھئی سانوں کتھے بیٹھے خرگوش، کتھے؟ کدھر بیٹھے؟ اوہ دے گوش۔ کتھے خرگوش؟ اوہ دے گوش۔ ایدھر، ایدھر آ جاؤ۔ آ چکوراں وی پھردیاں چٹیاں۔ آ ایہنوں ڈھگے نوں پراں کر دے، ڈھگا نہ مارے کتے یار سانوں۔ میں مٹھو، اک منٹ، ڈھگا نہ مارے بیٹا، اک منٹ رک جاؤ۔ چل، چل سجاول لنگھ جا بیٹا۔ ہاں جی۔ چل، چل رباب، چل بیٹا۔ اوئے نہ پکڑ۔ اوہ چپ کر۔ مٹھو، کیوں پکڑ لیا؟ ایہنے پنجے مار دینے پت تیرے۔ مٹھو چھڈ دے، چھڈ دے سجاول بیٹا، تھلے چھڈ دے۔ مٹھو نہ۔ ہیں؟ اوہ کاٹی کر لینی تیرے ایہنے۔ سجاول۔ ہلو، ہلو۔ لو جی، سجاول نے خرگوش۔ مٹھو، ساری چنی خراب ہو گئی بیٹا۔ سجاول، ایدھر۔ اوئے۔ بھائی، کافی شغل لا رہیا سجاول اج نا۔ ایہہ کافی کوئی بندے ایدھر وی پھاڑ چھڈیا جی بندے نے۔ او نہ، مار دینے ایہنوں۔ مٹھو، چلو بس چلیے بیٹا، چھڈ دیو۔ چلو۔ اوہ فیر انہاں جانوراں دے فیر پہنچاں گے۔ لو جی، آ دو تن خرگوش نیں، دو ایہہ، اک آہ دا۔ چل ایہنوں وی کٹھا کر دے مٹھو، واپس بیٹا۔ کالے وی دو ہیگے۔ اوہ کتھے آ؟ اوہ چاچو صحیح نے ویچ دتے۔ ویچ دتے؟ ہاں۔ آ نہ سجاول بیٹا۔ لو جی، سجاول پھٹی لا دی اگے۔ آ دوبارہ پھٹی، سجاول پھٹی لا دے اگے۔ سجاول، لا لین دے۔ لا۔ اوئے، اوئے، سجاول پھٹی لا دے بیٹا اگے۔ پراں، اوئے، اوئے ہوئے، بچ گیا، بچ گیا، بچ گیا۔ ہیں؟ چلو بس چلیے، آ جاؤ۔ چلو بھئی، لو بھئی دوستو، وزٹ ہو گیا سجاول پت دا اج، زہرا گڑیا رانی دا وی۔ تے بس چلدے آں واپسی ہن۔ چلو بیٹا۔ آہ دی چنی چک بیٹا، تھلے لگ گئی۔ ایہہ ویکھو، ایدھر وی کافی قسم دے جانور جیہڑے نا گھیرے ہوئے، پکڑے ہوئے نیں۔ چلو۔ آ بس آ جاؤ، چلیے۔ چلو جی، اوکے بنڈل، تھینک یو۔ تے ساڈے جنے وی اس چینل تے پنجابی وٹو تے آن والے نیں دوست، ساڈے چینل نوں تسیں سبسکرائب کر دینا، ساڈی ویڈیو نوں لائک کر دینا۔ شکریہ جی۔